Dayang, nabituanan, yari ha abuhan, naglagsin tungkang, sung magmistang bat awn kainuman. Aduh, magbuhi' kita manga kayu. Na wayruun ba ini buling? Na wayruun na sa tagnaan, wayruun na manga bugas. Way buling, way bugas, way sukal, way kahawa. Na biyadiin na baha' ini? Ampa in anak ku, pa iskul hi Bagul, way na manga baun. Papamasinjilun ku na, papangusahun ku ha mutul. Kadtu ku na, bat kami makainum, pabihun ku na manga buling. Iban manga bugas, tagaran na pag-uwi' niya mamasinjil, ampa kami makainum kahawa. Kadtu ku na. Bagul! Kari kaw kunu' Bagul! Kari kaw Bagul! Ampa ini, pamasahero ganta' ka na. Kalu-kalu maka, pagpasahero ganta' ka na yan. Bat wayruun manga pasinjil ku na. Labay sadja sa mutul ku, nagkakagayat sadja. Amu ini biya' nakarusit kaku'. Ampa nag-uwat-uwat kaku' hi Ina' Dayang pabi manga Kahirisan manga ista'. Bagul! Dayaw ra yaun. Utu', kadtu kaw utu' pamasinjil, pamasahero mayta'. Utu'! Dalan ulan. Uy! Ay! Kadtu na kaw pamasahero, bihi kita bugas, buling, iban manga ista'. Subay na uwi' mu, ampa kita minum kahawa. Kasi na aku nakakoleksyon. Na kadtu na kaw balik. Kadtu na kaw pamasinjil. Pa iskul pa kaw, amu in baun mu. Na pag-uwi' mu, ampa kaw pa iskul mataas suga. Wala' naman in bihun. Bugas, sukal, asin, iban manga lamay-lamay, way kaw na, iban buling. Bugas, sukal, asin. Buling. Yan buling. Kadtu na kaw. Pari na aku. Subay na uwi' mu, ampa kita mag-inum. Kadtu na kaw, kadtu na kaw, Rayang. Magkamaya', magkamaya' man, ha? Nakamaya' na aku tu'. Kadtu na kaw. Uy, mamasahero kita, mamasahero na dunaon. Ito man yan. Ang tukol ni Day na ini, manga bugas. Pabi sa ini kami ini. Tol! Wayruun na manga pasahero ini, dapat manga pasahero. Mga raw, katato. Ay, Tol, pakain! Mu pa la municipal library yaun. Ha? Mu pa la library. Kari kaw, kari kaw, kari kaw. Pagkakita. Yes, makabi na kurang bugas. Kurang na ito. Yari makabi na bugas. Na pakain na kami ini. Ay, maba kita mamasahero. Sagdaw pa. Duha ko, ano ko na library na? Ang isa. Uy, dihili kami sukay mu, pila-pila na. Pati pa minsan sa inyo. Uy, Magdal! Oh! Kain kaw. Pagkadtu pa munisipal, library yaun. Na, nagsasaggaw yaun nalupan. Na? Pagsaggaw in biya' na Kawasaki. Biya' tayo na. Na utu', magsabal kaw. Ay, rapat na, okay na, bang. Dito, apa ka na siya, madtu, yan, tuloy-tuloy. Narito na ako. Subay biya' ini mutul. Subay biyari. Utu'. Ay, pati ba aku kunu'. Subay biya' ini mutul. Subay kunu' kuan na biya' in Barako. Di' na man kunu' in two stroke. Biya' ini. Oh. TMX. Subay biya' na siya. Amun di' biya' sa ini aku hi Ina' Dayang nagpakuan. Ampa aku nakapasahero kainaun. Subay bukun na siya maasu, iban mahibuk in tambutsu, saggaw nin magasubihan. Na Rayang, taga na. Eh, ay naman aku maglibut-libut di. Na wayruun sin pamikuan. Bat nagpakuan sa utu' nagpabi bugas, buling. Ay, tay naman, tay naman, nagsasaggaw manga munisipal. Na magasin na dyan kami kan Ina' Dayang, di' aku makuan, di' aku mamiyahi, mabuga' aku saggawun mutul ku. Kadtu na aku. Amaan pa aku. Eh, nagsaggaw in pulis. Ah, pulis. Yag ku na sa katan simbihan. Di' na aku makaliyu. Ano? Yan ku na hi Ina' Dayang. Ala, kalu ku ini, wala pa ku iba tubig. Ay, nagkaray na kaw namiyahi. Hawnu na in piyabi ku kaymu? Nakakuan na aku, nakasaggaw in munisipal. Hawnu? In munisipal. Ay, mayta' kaw saggaw sin wayruun sa' mu. Kawas kuan kunu', Kawas Kawas. Kawasaki biyadiin. Kuan na kunu', TM. Tonto, TM Globe. TM unu. TMX. Na mayta' kita saggaw sin wayruun sa' ta. Diyasaggaw na kunu' mahibuk. Ha? Mahibuk. Ano yan, di na ini? Kuan TMX. Na wayruun na sa ini kami. Tapi sa ini makunta ini. Ha? Dagan na sapi'. Uy, hindi kurang, ikaragag sapi'. Sapi' ini, sapi' ini sa Tamari. Bisan ini makunta ini utu'. Uy, tayo nga iba aku. Bisan in pag-iskul mu ini, masigpit. Di' ba? Kami, di' sana aku maka Kami di no ni makautay di. Aku makatalus. Na wayruun na sa ini, way bisan bugas ta, way kawat. Dangan ku sa mabaya', sapi' ini butang ku mari pa. Nagapasal sapi' ini siyangunan mu. Basta mu kumahimu. Unu ini sapi' mu? Iyo, tumahalong kati ang biyo mu yan. Na biyadiin na, biya' na, wala' ku nakawi ku. Tayo nga ba aku, anak? Magbiya' na hinang para sa hata, sana kita tumulak pa Sabah. Bat wayruun na sa ini kabuhianan ta ri. Malayu' sa manga Sabah. Di' na kita makapadagan mutul. Di' na kita makausaha. Kuan si Maparuda. Na, inday ta na ini. Kalu-kalu umulung kātu' in manga DSWD. Na kalu-kalu kita ba kabajitan. Bat biya' na sa kita ini sin susungun. Wayruun na. Wayruun na puun-puun ta utu'. Na wayruun na sa ini. Pag-iskul mu ini, makahundung na kaw. Sa' kalu-kalu isab biya' manga umulung na in manga nagnanakura', unu na isab pasaran nila kita, ha? Bisan isab biya', way kabuhianan, pagdihilan nila ra manga kaun pagsuplayan. Na kalu-kalu umulung in manga nagnanakura', di' na sa kita pasaran, unu na di' sa. Di' sa sila maghinang sin sara', bang di' karayaw, in parinta. Pulis, Na sung na utu', dalha mutul ta. Sung na. Padagana na mutul mu. Sung na. Sung na. Sung na, oh. Uy, marugtong tawa, ko, tawa ay na, naman ay na. Tawa naman ay na, ay na, ay na. Ikaw ta na pala, oh. Di' sa sila maghinang sin sara', bang di' karayaw, in parinta.